Slam n Rbbi fllawn. Brkat didnɣ ɣ tiklit tadni ɣ uɣawas nnun Tadmsa n tmazirt inu. Iga ugdza usɣudid n lbni yan ɣ igdzn bahra mrcnin ɣ tmazirt nnɣ. Stugt n tɣawsiwin d isnaratn yakka igr ad i imzdaɣn. Ar ittsaham igr a n lbni n twuriwin yuman 6,8% n nnatij ddaxili lxam, 9% ɣ udɣar n twuri. Issn igr a n lbni n twuriwin yuman yat tnflit bahra yattuyn ilkmn ar 7% ɣ usggwas n 2012. Agzzum amzwaru n tgrawt n ɣassad rad t nxṣṣiṣ i watig n lbni d mnck ad darnɣ ilkm, mnck a yumẓ igr n lbni ɣ tdmsa n tmazirt d man taskflt aɣ darnɣ llant trmmisin salanin lbni. Man limurat a itḥkamn ɣ watig n tgumma n tuzdɣt n ssakan liqtiṣadi d man liṣlaḥ d yuckan f igr ad? Ar d ittacka usadur amɣribi s watig yattuyn n taddarin n ssakan liqtiṣadi d lijtimaɛi. Man limurat a sul iḥjrn ad iḍr watig n tgumma n ssakan liqtiṣadi? Man ifssayn ad srsn ɣassad wid swurnin ɣ igr a n lbni a srs falkin igr uzdduɣ ɣ tmazirt nnɣ? Iḥaḍr didnɣ, imannayn nnɣ ɛzzanin, ɣ ugzzum amzwaru n tgrawt n ɣassad, iḥaḍr didnɣ lustad Ɛqqa Buɛlila, lmndub n wizarat sskna u ttɛmir u siyasat lmadina zɣ Anfa, Ddar Lbiḍa. Si Ɛqqa, brrk darnɣ. شكرا، بارك الله فيك. Si Ɛqqa, tarbut n Oxford tnna bmasd igr a lbni ɣ tmazirt lmɣrib rad dars yili ya lmustqbal, ya imal bahra yuɣdn, bahra iɛdln. D nafs ccay tnna t, inna t lmktab ddawli liddaka liqtiṣadi. Izzan ɣ llan dkwi fiɛlan timitar lli d lɛalamat lli fiɛlan igr ad lbni ɣ tmazirt nnɣ rad dars yili ya lmustqbal bahra yattuyn? Cukran si Ibrahim, cukran lqanat lamaziɣiya. Ɣ ugraw ad ithamman, itxuṣṣan qiṭaɛ lbni d uɛmmr n tmazirt. Qbl ixṣṣa yi ad bdux ɛl aql bac ad alux sskan n lmɣrib ma kat tuḥwul llan g tizwiri. Xa naɣul 1970, tlla sskan lqarawiyin, imzdaɣn lqarawiyin la tmttaln 65% ɣ tmazirt. Assa 2004 uqaɛ lɛks. Uqaɛ lɛks. Taɣul 45% tqribn ag tmttaln sskan lqarawiyin. Bimɛna middn taɣul na thajarn ɣr lmdun. Idn lk xa thajarn ɣr lmdina, lmuckil xa ituqaɛ win uzddux. Uzddux. Taniyan, qiṭaɛ lbni la ittsaham g ddxul aw nnatij ddaxili s ijn 6,8%. Idn bimɛna cay mu'accir ijabi. La ittsaham allu g ttcɣil lyad lɛamila, ttcɣil lyad lɛamila la tawḍ al 9% ɛl ṣṣaɛid lwaṭani. Bnnsba lssinin aw ssinin laxira, isggwasn ad fatnin, guraya sg 2010 tqriban i ula, uqaɛ ijn lbrnamaj win ittusmman lbrnamaj lijtimaɛi, ssakan lijtimaɛi. Brnamaj ad atakm diks lmunɛicin lɛaqariyin xa tbramn ict lɛuqda ayd ddula bac xa tstafadn sg ttḥfizat ḍḍaribiya u rrusum. Xa tffɣn la TVA tin 40 000 drham. Lianna nkni ssakan lijtimaɛi la itqam s 29 mlyun, 29 mlyun. 25 mlyun la tt yakka lmustafid. 4 lmlyun xa taɣul i lmunɛic lɛaqari. Daha lmisaḥa n ddaf xa trawaḥ bin 65, 70 mitru. Aya d ag llan wasɣ. Ɣayad kullu lli ittuskarn ur ixffif ḍḍɣṭ f lmdayn. A mddn ar d ukan sul tackan s lmdayn. Ḍḍɣṭ illa ukan sul, mnck n isggwasn ad ittuskar ssakan lijtimaɛi n wamun. Ḍḍɣṭ illa ukan sul. Bnnsba ad ucɣ kra s lmital, lmital n Ddar Lbiḍa. Lmital n Ddar Lbiḍa ɣir nxwasa. Ḥaliyan 214 ag llan cqqa n ddar ag ttubnan, ttumuc asn rruxṣa n ssakan. Fi 3000 imi xa takkan ccawahid lmuṭabaqa. Ccawahid lmuṭabaqa ya xa tasa sg lms'ulin lwizara ɛl ṣṣaɛid n Ddar Lbiḍa. Ccahada ad lmuṭabaqa ur xa ttumuc allig xa yili ijn ttatabbuɛ win lacɣal n ddar. Xa yili lbrnamaj ttiqni, xa ttabaɛ lmasa'il ttiqniya, lmasa'il lɛaqariya, lmasa'il n lmuṭabaqa ɛla ḥsab dftar ttaḥammulat. Ad iyi tsamḥt a si Ɛqqa, rad kullu dik urriɣ s ammas n tɣawsiwin ad, limurat ad. Rad nftu ɣilad d imannayn nnɣ ɛzzanin, nẓr reportage nnɣ amzwaru ittuskarn i tgrawt ad lli ra isawl f uswurs ɣida nɣ illa igr uzdduɣ nɣd igr n lbni ɣ tmazirt nnɣ d mnck as iɣli watig n tgumma uzdduɣ. Reportage. أزدوغ إدرحان د أوزدوغ أناماس، أنامون د أودمسان، إساغن مزالاين إ تيدي د واتيگ ن أومگاز گ إگنا د عراق غيف أونامور. تيزويري سجدة لحسن فوزي، ديس سعنات يان أوسنفار گ أوسمور نس. غيد les appartements لي تزرام غيلا، ياك، ختي د غيلا داير لنا حتى أور التسليم، ياك، ح la tranche أد غيلا، لانت سول les tranches لي ح سول تلا الخدمت، ختي غيلا تبدا déjà التسليم نسنت. بدلنا راه يخلص غير comptant، حتى إغ كا خلصن comptant سينين النوطير، سينين، والي را أمزن الكريدي، أر يدفع لوراق نس البنكة باش أس فينونسين la somme لي را. لحسن، أماساي أمزنزي گ يات تدراوت ن أومگاز، أد ياج إمساغن أد منان گر تمليلين نس تيجدانين. دا د يات تدارت ديگس كولو إماسن. تود نس تيجدانت، أد تاج إمساغن أد منان س الشكل ن أوسمور ن تدارت گر واناون ن أوزنزي. كاين نموذج تگا تاد، une fois يوشكا د دارناح le client، أر د يتاشكا يزرا l'appartement، تگا شقة نموذجية، ياك؟ إلا گيس la consistance l'appartement كولوت، الصالون غيك لي تزرام، إلينت گيس سنات les chambres، د la cuisine، د salle de bain. سنات تمصراي د أونوال د دورة أد، غيف تفاسا ن 56 متر الكاري، أور تومل ماد إ كولو واناون ن إنامورن، يان واناو أيدا يستافادن. توجا إ الطبقة لي، سميتو، لي دار لان les moyens دروسنين، باش أن ستافد حماس logement لي إگان 25 مليون. 250 ألف ن الدرهم، أتيگ ن تدارت ن 56 متر الكاري، أوطون أد يوجا أغ أنسرس إساقسيتن ناماس ن تدراوت ن أومگاز، د أوسقسي، مشتا أتيگ ن أوسغودي. 708 شقة. 708 شقة. هو هذا، هو 708. گيس محل تجاري كذلك، نشر. 708، يات تريت ليفراغ، يات تغرد زغنميت غيلا، راد تبدو السيمانة الجوج، إن شاء الله. ستفني إميك ناقصك شوية. تيلي تامن 20 باطيمة هنا. يلا، يلا. تقريبًا 388 شقة. زود غواد غير ييوي تقريبًا المشروع س البنايات نس، التجهيزات نس الخارجية كلشي، ييوي تقريبًا 12 شهر. 12 شهر غ يتم المشروع. أسوتو ن تسگيوين دا تبدانت غيف أتيگ ن أوسمور ن تدارت، يوجا ياغ أنساقسا غيف أتيگ أد ن يات تدارت. روران إنساگن ن أوسنفار سگار أزرف نس ستوفكا ن أوطون گ أوسنتل. توسرسن كتيرة س واتيگ ن 5000 درهم المتر المربع، سعدرن أياد س واتيگ ن إفاريسن ن أوسغودي نا يولين. إيوا المواد غلان، تغلا السيما، غلان الحديد، تبعت الحديد. من بعد، تلا العلاقة السيما د الحديد، حتى تيغلاد التجهيزات الداخلية، زود السانيتير، زود أكشوض كذلك، البيبان، د غايان. زاد حتى كلشي، زعما يتعلق باش يغلي الثمن المتر الكاري يغلو شوية. نوسي أسقسي س يان الممثل ن يات تدراوت ن أوسغودي گ تدارت توملّيلت، أف أنزر أتيگ ن أوزدوغ، مقار تيزيگر واتيگ المفترض گر تمناضين. سعيد دا يسوجاد يات الصفقة تاماينوت گ أوزدوغ أدمسان. حنا دابا كناخدو هذا le plan ديال l'architecture، كناخدو les surfaces، دابا عندنا مجموعة ديال العمارات الاقتصادية، ديال السكن الاقتصادي. غادا ناخدو les surfaces ديال العمارات وديال كل شقة شحال فيها، باش نقدرو يكون عندنا واحد l'estimation على شحال باش تقدر تقام لنا كل شقة. Yufa Saɛid kullu yufska n usnfar n uzduɣ amaynu. Tkka tin tiflkt dinna tga asdudi n lḥisn dat n usuttu n watig n taddart. يعني عندنا شقق، le métrage ديالها بين 67 mètres carrés و 65 mètres carrés، وشقق اقتصادية اللي تتجاوز الثمن، حوالي الثمن ديالها 130 ألف درهم، 120 ألف درهم. Atig n usɣudi dg usnfar nna ɣif da itgga Saɛid taẓrawt, i ttafaṣil nns da itmrara gr 120 d 130 drham i taddart. D ifarisn imzwura da itmzalayn ad itḥkamn g tizi. الحوايج اللي كيكونو غاليين، مثلا، اللي يقدر يطلع الثمن ويهبط بحال الثمن ديال الحديد، ديال الإسمنت، ديال الرملة، هادو هما الثمنات ديال المواد الأولية. En général، هما اللي كيقدر الثمن كيطلع، كيقدر الثمن كيهبط. Aydɣ ayd igan imtil n usdudi n uṭṭun. Nsaqsa Saɛid ɣif watig n lmitr lkari. يعني كيتقام le mètre carré حوالي 2000 درهم، 1900 درهم. Watig n ifarisn n usɣudi da ttalin tkuyas nns. D uyad yujja Saɛid ad iddu s yat tdrawt n uznzi n ifarisn imzwura, afad issn anawn n watig ad nna yulin. اللي كيزيد هو إلا طلع المواد ديال البناء، هي اللي كتكون، مثلا، إلا طلع الحديد، إلا طلع. Daba lḥdid had lyamat kayqulu ɣad izidu fih waḥd 40 frank, mazal kayqulu byan ɣad izidu. Llan sɣilat ka lmawad li ɣad tili zzayda ɣ-ussan-ad. Zud lḥdid imkn ad izli nin 8 dryal zayda ɣ-lkilu. Ssima kḥla, yalla, taqriban yan cchṛit, zud gis 40 drham i ṭṭun. Ifaris n-usɣudi da tḥkamn g-wattig n-usduɣ. Yat tasga sg-ifaris-nna da tddr g-liḥtikar. Am acḍar-nna ɣif ḥtakrnt tdrawin drusnt. D uyad ɣif syafut-nna ɣif wattig n-ugdz d-ɣif ifaris-nna yaḍnin. Mara lxaṭr i Ṛebbi. Mara kra labrik. Iyyih, wi mmi-t i Ṛebbi? Labrik, ma 15. Iyyih. Ack iskar? Sman istrit i Ṛebbi, acku transport, ila labrik win 7, yeɛni, ɛla ḥsab lɛerḍ n labrik, yeɛni, 7 wala 10 wala 20 wala 15 wala 25. Lwaḥda-ad n tamguri da tbedda ɣif acḍar, d kraḍ n imntiln ay da ttusuttan attig, ifaris n ifrarayn, d nitni acḍar d umlal, d usfalki n ufaris. Amgaru-ad da itxḍaɛ i wanaw n tiḍaf lmuxtabarat ddaw usuter n umssaɣ. Ma laboratoire as-kan testans? La, labo maci bḍḍarura textar-t, yeɛni, lmuhim, illa netni, tili ḥetta lmuraqaba, netni, medden li skarn lmuraqaba, ḥal xir, ad bdda ackn ad zrin, smitu, illa ma iḥtiḍar, bnta, mulci. Bac ad-ddar certificat comme quoi yenṭabeq i lmaɛayir li s-ixṣṣa s texdam. Ur iwi asbuɣlu n imassn, d imassn n ufars s usɣudid n usbuɣlu ixatar g wattig n ifaris n usɣudid, mqqar wattig nna d iɛayd n tṣdart g tyira s uɣul tṣdart n ubaraz n umagaz g Lmɣrib. Muxxaran hati illa cwiya inik nuɣad lmajal lɛaqar, yeɛni, medden li bnan, acku ḥtta nekni g ɛlaqat medden li bnanin. Iḥur xedmen, yeɛni, ḥtta nekni hadi taqriban la livraison tar tebqa hiya hadi. Muxxaran inaqes cwiya? Awa, muxxaran, illa imik n tarajuɛ ḥ lmabiɛat, fiɛlan, illa imik n tarajuɛ. Ammas n Taddart Tamlalt, i tusfal assujed, inaddad n ubaraz n umagaz, tdrawin n ifaris n usɣudid d tdrawin n imassn n usdduɣ, mnaqqarn g usfsr amaḍlan n usɣudid. هذه أول سنة عندنا اللي كنشاركوا فيه في المعرض الدولي للمواد البناء. الغاية إشهار المصنع، لأن المصنع حديث العهد بالنسبة للمغرب، وإنتاج كينافس الإنتاج الإسباني والعالمي. Lḥusin itxṣṣ g tiflwin d imassn n jjaj, ikujm g tmẓiẓurt g usfsr amaḍlan, afad yajj ifarisn imaynutn ad t-yassan, da d-issɛnat mad atakka imstaɣn. Lbina illa gis kulci. Lbina minn izdar ara fell-a, yeɛni, ttlaqi s anẓar, ttlaqi d l'aluminium, illa gis kulci. Nniɣ ayen a fi neskatan knin les pièces n jjaj, l'accessoire, illa gis ilan. Da yakka asfsr amaḍlan, abaraz iwsɛn i libtikarat timaynutin g ubaraz n ifarisn n usɣudid. Nesbyan ssliɛt n lǧdid ibn, lima ssliɛt n izifaɣen. Ccɣwil da zursan nsres les présentoirs, la les catalogues, la ma isn les stands, arti n bani mtn. Tfukka tefrekt n uzwjed da trul n imsfsren d uzmz, afad ajn imstaɣn ad amnen s ifarisn imaynutn. Mmus n usan tafsirt da tnqqarn imsfsren s uṭṭun n imsasatn d imstaɣn imaynutn. Da ddɣ bab n yat tadrawt da iznza ayan yafu amɣrabi amaynu. هذا المنتوج هو ابتكار مغربي وصنع 100% مغربي، اللي عنده واحد المميزات ديال العزل الحراري والعزل الصوتي، ومميزات وحدة أخرى هما المميزات ديال السهولة في الوضع. Lɛazl lḥarari, durudad ɣ usɣudid, asfalki d tamzizwrt n watign. D aya kan imsfsrn aya-d amtimitar iẓiln imyannawn n yafutn. Da tḥyyan imsfsrn yaḍnin ad fkn libtikarat isaksan g ifarisn n usɣudid. Yir-id ḍḍala ɛadiya txṣṣa-t 20 yum bac ad tekkes lxecb. Yir-id ḍḍala-nnex, ixṣṣa-tt 3 yam, 4 yam. Ṣafi, ḍḍala teqqar, tiɣid ad tebni, ad tzayd di les étages. Ufan id bab n trmisin g usggwasn izrin cigan n tmukrisin. Imntil-nsnt gan tadmsa ɣir lmuhaykala nna d-tfsr d uznzi d tamsɣt brra n usutl n irgayn. D uyad da ittawi s yat tamzizwrt ur tẓil. Ni da nskar transformation n lḥdid. Da nsaɣ lḥdid, swa da nttawi ɣ brra, ar t-ntransform, ar gis nskar la poutrelle, ar gis nskar lḥdid, lebni, les poteaux, les poutres, lebni. Ur tqdir ad tzayd ɣ taman, acku ssuq iɣ tzayd ɣ taman, taman kira iɣla. Donc ur tqdir ad tzns le produit dyalk. Ɛlac? Ḥit illa l'informel. Illa l'informel, nnas lli ur ad txllasn ṭṭaksiyat. Ad ttawin rrmla ɣinn, awin lḥdid ɣinn, donc ur ad txllasn ṭṭaksiyat. Donc nkni da nskar lqanun, iɣ nffuɣ ssuq, taman zayd, ccari, ur illi ccari. Dayt usutta atig n usɣudid s imyannawn n imckcmn. Gr-asn isn atig n uzdduɣ anflu. Yuɣul s uzruy n uzmz yat tawargit ur iḥlin tẓay ɣif unamur. Mrḥba srtun tiklit yaḍnin. Si Ɛqqa, lmendubiya ssamiya n ttexṭiṭ tnna mas iqder igr n lebni ra issn yan ttarajuɛ ɣ mas irna-d ɣ ccuhur rad d-yack, iɣ nra nssn ḥtta tklufa d lmabiɛat lmawad lbina, ḥtta tnna ra issn yan ttarajuɛ ɣ mas n ma igran ɣ usggwas ad ɣ nlla, iɣ nra nssn ma igan lasbab n ttarajuɛ ad. Ɣir qbel ad nzid ɣ rruportaj, wa huwa lɛarḍ inu ɣ tizwira ɣ ssakan lijtimaɛi, ttwaxur ur nniɣ, bi annahu lmunɛicin lɛaqariyin ttgnin tbram n littifaqiya d ddawla, ixṣṣa-sn ad awḍn ijn lɛadad. Lɛadad 2500 n naddart, g 4 snin, g ḍḍarf 4 snin. Ixṣṣa-s iltazm s 2500 n naddart. Bac ad tstafed seg tḥfizat n ḍḍaribiya nniɣ. Rad tsunna s wawal. Binnisba ɣir nneɣ lmu'ccir n 2012 izrin g lwizara, ɣir nneɣ taqriban wa s 70,000 cuqqa ay tbrem lwizara ayd lxawaṣ. Zik-sn 33,000 tbda dik-s lacɣal, bimɛna ṣafi la xeddmen. Ayen ḍnin, yemken ad yas g axir 2012, 2013. Bimɛna, rah lwatira zeɛma la cawr tbedd. Xnedda ad nɛlu f lḥsab n lbarnamaj n lmudun bidun ṣafiḥ, win n tinwalin uqesdir. Ɣir nneɣ taqriban asggwas-a deg 2012, ɣir nneɣ ḥawali ijn 50,000 n naddart akked tbermjen. Tella dik-s 23,000 tenṭalq dik-s, bimɛna ḥewwlen midden, mwattiyen seg tiddar uqesdir, ddan ɣer lmecruɛ n listiqbal. La tɣima 28,000, ma kan nniɣ yemken da tamẓ nneṣ seg awaxir 2012, da takkem akked 2013. Lbarnamaj intaha, hadak twas. Ma kan qqimen. Iɣ nra nftu samma s ad nsawel f watig, f lqima, f watig uzdduɣ. Lwizara ɣassad nttat tḥdded ssakan, azdduɣ, ssakan lmutawassiṭ, 25 mlyun. Iyyeh. Yaɛni, xllina nssn ma lmaɛayir f tbna lliɣ tnna ssakan ad ixṣṣa ad ur izri 25 mlyun. La lmaɛayir, la lmisaḥa. Nttat tusl g lwizara tfkker, laḥqqac ɛla xaṭer rruportaj la ittini bi annahu lmawad la ɣlant hna, idan lwizara la tfkker g ict lfikra ḍnin bac tbedd matalan tnqeṣ g lɛlu matalan, ḥit mi tnaqeṣ lɛlu, xit lqima xa thwa. Lɛlu n tgmmi. Lɛlu n tgmmi, iyyeh, lɛlu n tgmmi matalan. Illa lḥwayj ḍnin magmi xa tfkker lwizara, la tdres lmuckila hadik f lɛumq bac tklufa thwa. Innama ki dak rruportaj, lmawad lasasiya, lmawad lbina la tzayadn, idan lwizara xaṣṣha tfkker lmas'ala hadi. 25 mlyun ur ttirin lmuwaṭinin, inamurn ur ttirin, fllasn tqwa, iɣla watig ad, mur tṣḍar lwizara tnaqeṣ ɣ mas 25 mlyun, ad tg aqall. وإنك ما كنا خاطر تفكر الوزارة، إنما هي دابا كاين وسائل تفكر باش، لأننا على بأن المواطنين شاور قدنا في الموقع هذا، في الشقق هذا 25 مليون. إذا لا يجن المنتوج اثنين وين 140 ألف درهم، وإنك هنا يتخصص إ مدن ضعفنين بزاف، إنك هذا. إذا 25 مليون لا تفكر الوزارة باش لا تدرس القضية هذه باش تسهود الثمن ما أقصص. ولا أتسهود السعقة الثمن، ولكن أتيق دوس فالكيد الجودة السكن، خصها تبقى الجودة، السلامة. بعض المرات إلا ما يتنين راح تحيد خمس نيوز دو يهرشن، سوا ياضني أور يغان إ توزدغت. يمزي ولا تنيت ترد الزوج زحمة، حل علون، ما هذا يسيلق إ توزدغت نغد أوهو. هذا أنت جا نسقسا ف ما يعني. لا، لا، خا تيلي لا يليق، ماشي لأن شو هو بزاف ناقص. المهم، إلا ديك خا تيلي لجنة المراقبة، أد تيلي ديك الجودة، أد تيلي ديك السلامة، تتقن كل شيء. يعني إلا نكر محددات، أر تينين غويد المنعش عقاري يحدور بالمحددات نتنتي هاي تحديد منشك را يربح، منشك ور را يربح. والربح خيط غيما قار المنعش العقاري، انت تحكم الربح، انت مش راح تحكم الربح، لا، هذيك انت تحكم غاس بالجودة، أمازال التقني، خصها تيلي السلامة، المراقبة، هيا ذاك ما كدخل. تمازيرت فرنسا، مثال، تمازيرت فرنسا تحديد الهامش للربح دار المنعش العقاري، لأنه يزري 5%. دارنغ نكني المغرب، حسب وثيقة الوزارة، تستكم تاع 20%. ور يكوت الهامش أد ن الربح 20%. هو إنك هنا خاص المنعش العقاري، انت يمكن هذه السيولة في القضية هي كذا. مهم. يعني، انت، الطريقة درنا هذه. أما بالنسبة للمنعش عقاري، بني كاساسي تفوات أيام المشاريع السكن الاجتماعي الاقتصادي. استكرا الصفقة، إعلان عن الصفقة، لا، خا تيلي تنافسية، منافسة كر المنعشين العقاريين. هذا بالنسبة للمنعش العقاري، خا تيلي التنافسية. خميل مثلًا ثمازير ثمقور تجهز، مثلًا المؤسسة العمران، خد جيش الصفقة، عروض العموم، ونا يران أد يشارك خيت شارك ديكس. خيت إلى لوش المرض، خيت الدولة، خيت هكا ثمازيرث لا تخوا، المنعش عقاري خميل لا هذه أد يتكلف س التجهيزات من سنة كامل. أي منعش عقاري يشكد غصاد، دارس الشركة، دارس المقاولة، دارس ترميسنس، إزضار يكشم سما سايا مزال. أيه، خاصة إلى غيرس مثلًا الوسائل المالية والمادية والبشرية. ورغندي الاحتكار، احتكار منعش مقرنين يقرد السكن. لا، المنعش عكس واحد، المنعش عكس واحد، لا، الشقة تيدار وفلا، تيدار مقرنين، تيدار الفئات الأخرى. الوزارة خاص دارس كرا اللجان خاصة، أر تفوغ، أر تكا تيضاف، أر تراقب البني أد ن تكما ياد، تحترمت غايد كان غ دفتر التحملات نغد أوهو. Ma kan qbel tmu ccahada, idan lmes'ul win lwizara ntta a ittakkan ccahada. Idan tlla lmuraqaba lmustamirra ttiqniya. Bimɛna ixṣṣa had diftar ttaḥammulat la t-iḥtarem. Xem ur t-iḥtarem, iqder cawr as-itakk ccahada. Xem ur as-iwci ccahada, bimɛna cawr ad-istafed seg ttaḥfizat ḍḍaribiyya. Ɣ 2008, ssi Ɛeqqa, ittusnya ya lmitaq axlaqi nger lwizara tamawast n uzedduɣ d lmunɛicin lɛeqqariyin, mas d lmunɛicin rad darsen tili lmuwaṭana, rad ḥtarmen tawuri-nsen, lmihna-nsen, rad tɛlan f watig n taddarin, ma d kullu kunni d ḥtta ntat ɣassad lwizara, ad txdem ɣ tmdint n Ddar Lbiḍa. Is fiɛlan lmunɛicin lɛeqqariyin lli tamẓnin lmacariɛ ad ltazmen s lmitaq ad nɣ d uhu? Ɣer wasa zɛma seg ma id-nṭalq lmecruɛ, ma ɛmrni ur nufi zɛma ca lixtilalat. La tilin ca lixtilalat, walakin zɛma maci cawr ceqqan, cawr ṣɛiben, zɛma laktariya la tḥtaram liltizam. Lqiṭaɛ ɣir muhaykal ɣ tmutin nwar ur illa? La, kul cawr nx zɛma ya dak lwizara cawr, ma ɛmri ur nsjjil zɛma ca lxuruqat xemca lḥaja lmuhim. Timukrisin yaḍnin issn igr ad, ssi Ɛeqqa, is timukrisin yaḍnin issn igr ad? Macakil yaḍnin llan dar lqiṭaɛ ad n lbina? Lmacakil n lqiṭaɛ wa huwa la tmtal g lɛeqqar, nudrat lɛeqqar. Zɛma lɛeqqar win ddwla tqriban wasa kulci itmmuc, kulci tjhzn dik tjhizat. La itɣima lɛeqqar nta ag gan lickaliya dak swat. Fi xi tɣima lmuqawilin, akd nta lmuqawilin, llan lmuqawilin nna kin tusemma lɛecwa'iyin, akd win kin ixṣṣan lwizara la tfkkar. Lqiṭaɛ lɣir muhaykal, la tfkkar bac ad tnḍm lmunḍuma, tili la tfkkar lstratijiya ya fi lqaḍiya n tṭwir lɛuruḍ n iddar win lkira. Tadyakt-a kdant mn ḍimn stratijiya n lwizara la tdras xilal 2013, bac ad linsan xmilla la iskn hala ikra, id lmudda iqdr ad t-yamẓ. Illa llu mismn s lmidan, ddirasa n tadyakt-a nixtin 250000 d 140000. Lɛluma matalan nnatija-nnes mn bɛd, is da makka is llan diks macakil, is tuca tlbba rrɣba n lfi'at lmustahdafa mad lla. Mn bayn lmaṭalib s tḍalabn ɣassad wid swurinin ɣ wammas n igr ad n lbni, qiṭaɛ usɣudi d lbina, lmunɛicin lɛeqqariyin, ttinin ixṣṣa lwizara ɣassad ad tskr tbsiṭ lmasaṭir lidariya, ad tnaqṣ willi bahra tdxxalnin ɣ wammas n igr ad, Budrar, Ɛbd Sslam Budrar, rais lhay'a lmarkaziya lilwiqaya mn rrcwa, inna mc dd ttadaxxul, igut lmutadaxxilin ɣ wammas n igr ad, ar ittajja tigut rrcwa, yigut lfasad ɣ wammas n igr ad, ar dd ḥnturra is lbina lɛecwa'i ar ittzayad. Kunni ɣ lwizara is a tfkkar fiɛlan ɣ wammas n tbsiṭ lmasaṭir lidariya, ḥulul yaḍnin bac igr ad gis ur yili lɛecwa'i, gis ur tili tukkrḍa, gis ur yili lfasad. Mddn ɣassad ar ttinin mas dd qiṭaɛ lbina ɣassad iga ya lɛin n rriɛ, ḥtta iqtiṣad rriɛ, liɣtina, mddn ar skarn flus bzzaf. Is tlla lmuraqaba n lwizara ɣ mayad kullu? Lḥaqiqa yadn ktrt lmutadaxxilin g lqiṭaɛ lbina, lickaliya dayman la tlla. Llan ljamaɛat, llan lwakalat lḥaḍariya, llan lmaktb lwaṭani lma ṣṣaliḥ lcurb, aw lwakalat, aw lmuckila dik lwizara nit la tfkkar dik bac ad yili ijn guichet unique. الشباك الوحيد. الشباك الوحيد. Ccubbak lwaḥid. Gan-t g lwakalat lḥaḍariya tqriban, bnnsba lruxaṣ n middn zɛma ɣas lɛadiyin, lxayt ili llan ccubbak lwaḥid la itakka zɛma nnata'ij-nns. Walakin bnnsba ltjzi'at, lmjmuɛat ssakaniya, widak tnaya la txṣṣa msṭara uxra, tfkir, labdda ixṣṣa tfkkr dik. Lwizara la tfkkar dik bac ad tri lmuckila dik. Anamur, asqsi amggaru nkan, anamur ɣassad d lmustahlik ɛumuman irja ɣassad ɣ lwizara ad tfkkar, ad as-tswingim, ad as-tfkkar bac atig n ssakan ad a ynaqṣ, tbqa ljawda-nns. Maci faqat ittutra-s watig ad tin ur izri, ad inaqṣ watig ad 25 milyun bac ssakan a yg fiɛlan li ljamiɛ, a yg wanna iran ssakan ad dars yili. Lmunɛicin ṣṣiɣar ɣassad ar ttinin mas ẓḍarn ad wffrn ssakan ad liqtiṣadi s mayd idrusn 25 milyun, s mayd inaqṣn 25 milyun. Lwizara ɣassad is a tswingim, is a tfkkar ɣ wammas n lmecruɛ ad, is tumẓ lmilaff ad nɣ d uhu? خميلا الاقتراح هذاك يمكن غادي تدرس الوزارة. خاص يخص المقاولين مزيان من الجهده اللي خصنا هنا رمز البادرة. رمز البادرة او ينتشر الاقتراح الوزارة، الوزارة لا ثريه البيبان باش تعلو كيتسنى المسالة، يعني باش تدرس كيتسنى القضية يعني. بالنسبة يمكن هذه هو ذاك عوض ما كان نيخ 2500 يمكن تسهودنا هكذا 1500، 1000 شقة، 4 سنين عوض 2500 مثلا للمقاولين المتوسطين. I sana u sana ula tnin bac ad akʷ kcmn s igr ad n lbni. Ar k bahra nsnimmir, ar tiklit yaḍnin. Rupurtaj nnɣ wis sin, rad gis nẓr manik s ra taws tnbaḍt ɣ linɛac lɛaqari d man timukrisin illan ɣass ad dar willi swurinin ɣ igr ad n lbni d usɣudid. Rupurtaj. Issutl i taddart tamlalt imagazn imaynutn, maka ur gin win trmisin tixatarin. Tidrwin ad ur gint tin id bab n umagaz imẓẓan. Kjmn i ubaraz n umagaz afad ad zzln diks, d uyad qad yawi s myanna n iḍrsan. Nurdin da itbdda s ixf nns ɣif twuriwin n usɣud. Bnnisba n ssbaɣa dar lpremyir kuc dyalu izri, lkuc izwarn n ssbaɣa ṣafi yaɛni izri. Ɣilad lweqt nna d uckan ssbaɣa izri, wis sin lkuc, wis kraḍ ṣafi yaɛni tujad. Amma ɣilad lli igan lmuhim ṣafi yaɛni izri. Jjlij, lgabs matalan, ɣilad lli icqan ṣafi yaɛni kulci izri. Nmutti d Nurdin s tdrwin nna ḥaḍrnt ad fukkunt ar tdrwin yaḍnin llant g tifrkt n usɣudid. Tifrkin n usɣudid ur gint tamukrist dat lmunɛicin. Tamukrist taxatart tga g wanaw n tufka n taraxis n usɣudid d tatgarin n usuccu n imagazn naɣ ittug tawuri n uzenzi. Matalan lweqt nna tsɣit akal, ixṣṣa k ad tdfɛt bac ad tɣʷit rruxṣa n lbni nnk, ar ttafat timukrisin ci cwiya. Acku ar srusn ddwasa n lmunɛic lɛaqari ṣṣaɣir d ddwasa n lmuwaṭinin gan yan. Nukni ur nkrih bac ad aɣ skrn yan cubbak xaṣṣ i lmunɛic lɛaqari. Acku kiyyi ɣilad ar tsujadt lmntuj, matalan ɣilad itujad f 6 chur. Tqriban wriqan matalan d lxdmt nnk tqriban ar ɛam. Da ggarnt tatgarin timhalin, ɣas nitnti yan uskka sg uzmaz n imagazn. Da srusnt i lmunɛic amagaz ikrf s uzmaz. Azenzi yan ufrḍi d agjdal g ukjum i uẓiẓẓun imaynutn. Nusi asqsi i tamunt tanamurt n imẓẓan lmunɛicin imagazn g taddart tamlalt. Tamunt ɣur-s yat tannayt tamaynut g tizdayin gar lmunɛic d unamur. Nekni الاتحاد الوطني لصغار المنعشين العقاريين, lmunɛicin lɛaqariyin lli mẓẓiynin, tlla darnɣ yat nnaḍra yaḍnin. Bnnisba lmntuj huwa annahu inca Allah lmacariɛ ad lli ra nbdu, inca Allah nrkkz, nfk bɛda yat lmisaḥa yugrn xtad lli illan ɣila, yat ljawda iɛdln, bac ḥtta middn lli ra isɣ a tbddl nnaḍra nnsn ittijah lmunɛic lɛaqari. Acku ɣassa kulci middn ar smuqquln ɣir lmunɛic lɛaqari iga bnadm lli ur iɛdiln, iga bnadm lli zun a fllasn, zun asn ittawi rrzq nnsn. Dayt tanna yan umɣar n tamunt tanamurt n imẓẓan lmunɛicin mas asursn n taraxis n izdin i lmunɛicin, taman taraxis n inamurn, ur igi azrfan i winna. G uzmez n dayt iḥaḍr diks azenzi i tammil tajdant g usbuɣlu n uẓiẓẓel g ubaraz. Lmuckil lli mqqurn bzzaf lli f isawal kulci, huwa taɛqid lmasaṭir. Ɣass ad ay munɛic ɛaqari ula ay mustatmir ira a istatmr, ɣir rruxṣa, bac a yamẓ rruxṣa n lbni ixṣṣa tqriban 6 chur, 7 chur. Ur imkin ɣass ad yak kaygan lmustatmir d lmunɛic lli ra tsahmt ɣ lbrnamaj n ddula, ra tsahmt ɣ ttanmiya n liqtiṣad n tmazirt, bac ad as ifk ɣir rruxṣa n lbni ixṣṣa 6 chur, 7 chur. Akjum n winna i ubaraz n tamsizwirt d tamsizwirt nna yulin gar lmunɛicin imagazn qad tawi s uɣul s ḍart n watign nna da kkmḍn agdez. Yat tamsmat da twkkad ɣifs tamunt tanamurt n imẓẓan lmunɛicin imagazn. كنظن ان بدات اصلا بدات الاثمنة كتكون مناسبة للمواطن. بطبيعة الحال كاين ازمة كيعرفها القطاع، ولكن الاثمنة ما يعني، حنا قبل كان les promoteurs، كنا كنلعبوا على 80، 100 في المية ديال الربح. كنت لما كتشري ارض وكتستثمر فيها، كان ديما الارض اللي ما تجيبش لك 80%، 90%، 70% ديال الربح، ما كتهضرش معاها. دابا حاليا ما كاينش شي promoteur كيحلم اكثر من 30% ديال الارباح. وهذا يعني لوجود ازمة اول حاجة، وفي نفس الوقت لوجود تنافسية. Imagazn da tufsarn i uzenzi, da talin, ur da sɛnatn aswir n tnẓiẓwrt nna da talin. Ttaɛamulat nna da tuskarnt brra n uṣaduf winna tsun ɣer lfasad g umagaz s yan wanaw arudad. Maka ttaɛamulat nna da tḍrrant lmunɛicin cqqant ugar. Imsisitn kkatin da tusrwaln brra n umsgdal, win i tikwact n ubaraz. اكيد ان القطاع فيه منافسة، والمنافسة هي مسالة ايجابية، ولكن لما كتكون منافسة شريفة. واللي حنا كنا كنتضرروا منه في السابق هو ديك المنافسة غير الشريفة، الناس اللي كيمشيو عند المسؤولين وكيتفقوا معاهم بيناتهم، وكيكون شي مسائل اللي كانت كتضر بالقطاع وكتضر حتى بالمستفيدين. حنا دابا حاليا كندفعوا، الناس اللي كيسكنوا دابا في السكن الاجتماعي كيدفعوا الثمن ديال الأخطاء ديال هاد النوع من التعاقدات. Ttaɛaqudat kkatin da ttugant s ufsti d mnnaw lmunɛicin ixatarn sersn ɣifsnt afus, d uyad issaliy atig d tassast n uzduɣ d iḍrra lmunɛicin imagazn imẓẓan. الآن اللي كنطلبوا به هو الشفافية، لما تكون الشفافية ما كيضرناش المنافسة. ما دامت أنا قادر نكون وكنرضى بداكشي اللي قليل، وكنعطي في داكشي اللي كيتسناو مني الناس، فبالتالي ما غاديش يكون عندي مشكل. المشكل متى كيكون؟ ملي كتكون الضبابية، وملي كتكون الصفقات تحت الطابلة كما كنسميوها، وملي كيكون داك التكتلات الغير شريفة، يعني تكتلات اللي كتعتمد على علاقات ديال الرشوة، علاقات ديال النسب، علاقات العائلية، هادو هما اللي كيضروك. أما إنسان اللي بغى يخدم بحالك بحالو، وبغى تا هو ياكل طرف الخبز، وبغى يشمر على دراعو، مرحبا. حنا مستعدين نتعاونوا معاه ونتنافسوا معاه. ملي كتدعي الضرورة نتنافسوا معاه. Asgufsu, nnwar, tikwact d iḍrsan n tannhla, timukrisin da asent tsrus tamunt tanamurt n imẓẓan lmunɛicin imagazn ifsayn imaynutn, afad zrin tassast n uzduɣ, d afad sbuɣlun tamẓiẓwrt g ubaraz. Ɣass-ad ixṣṣa an nbbi ɣer f lmasayl-ad, ɣass-ad ixṣṣa ad skrn guichet unique, yan lgici iga xaṣṣ i lmunɛic lɛaqari, acku ixṣṣa ɣass-ad nsmun lmunɛic lɛaqari d linsan lɛadi. Lmunɛic lɛaqari yettsaham ɣ liqtiṣad n tmazirt, ar aɣ-yakka lmentuj, ar yettsaham ḥtta ɣ lbarnamaj n lḥukuma. Ixṣṣa ɣar ad skrn lweqt muḥaddada, ɛla laqal yan 20 yum, ccher, a yili yan lgici, iɣ ixṣṣa srsɣ nn ddusi-nu, ad isanɣ bi annahu ɣad ccher, in ca llah, ad tili tbdu ɣ lɛamal-inu. Ḥtta nkk ar dari ttilint iltizamat d lbanka, ar dari ttilint iltizamat ḥtta d lmustafid lli di tnɛimir, ar dari ttilin bzzaf n lmacakil. Isɣawsa uzduɣ ifsayn gugar n uswir d tizwiri, da tqtaraḥn lmunɛicin imẓẓan, tga arẓum n tflut dat n tamẓiẓwrt, d ussewhen n ukccum i kullu lmasaṭir n tannhla, d ubdid dat n ttaɛamulat nna ur gin tizrfanin. Ifsayn-ad ɣin ad sbuɣlun abaraz. Masakun tiklit yaḍnin, issusm-aɣ bahra, nsemmerḥba s unebgi-nneɣ wis sin n tegrawt-a n ɣass-ad, nsemmerḥba s Si Ḥmad Buḥmid, رئيس الاتحاد الوطني لصغار المنعشين العقاريين. Sidi Ḥmad, brrk darnɣ. Mrḥba Si Brahim, ka nttckkar lqana tamaziɣt f lfurṣa lli tfka i lmunɛicin lɛaqariyin mẓẓinin bac ad sawaln f lmacakil nsn, sawaln f lbaramij nsn lli kan lgddam in ca llah. Mrḥba bik Si Ḥmad. Si Ḥmad, nssn mas yirn-ad gguranin trfɛm yan ttaḥaddi, tnnam mas tzḍarm a tbnum yat tgmmi dars 50 mitr murabbaɛ s gr 120 ar 190 alf drhm, yaɛni izdar n 250 alf drhm lli tsrs tmawast n uzduɣ. Tram ad tzzugzm atig n ttaman-ad, s mamnk? بسم الله الرحمن الرحيم. Awwalan bɛda ka nttckkar f nnḍawir. Ɣir b nnisba i lmasala-ad lli s tnnit bi annahu nrfɛ ttaḥaddi bac nnjz sskna n 50 mitr s 120 alf drhm, 190 alf drhm. Fa nkkni bɛda ur d nxt lmasala-ad n lmitraj ur gis nsawil. Acku ar nttini nkkni ɣass-ad iɣ ra nfk ssakan lli iḥtarmn lɛayla lmaɣribiya ixṣṣa bɛda a ifat 60 mitr. Walakin man lweqt nna nzḍar a t nfk s 120 alf drhm ula ḥtta 190 alf drhm, lmadda lxam lli itḥakkamn ɣ ɣwad d wakal, huwa lwiɛa lɛaqari. Lwiɛa lɛaqari ɣass-ad ur sul bahra yujad, walakin mamnk is imkn nkkni ɣass-ad an nfk lxayarat? Huwa ar nttṭalab ɣass-ad ɣ wizarat liskan, ɣ lḥukuma kakull, a tdxl bac tḥafḍ f lwiɛa lɛaqari. Acku lwiɛa lɛaqari ikka-tt illa dinn, lwiɛa lɛaqari yujad, walakin ittustahlak s ṭṭariqa lli ur igin dimuqraṭiya, aylliɣ ur sul ɣass-ad illa lwiɛa lɛaqari, walakin ɣass-ad iɣ tdxl wizarat liskan, tdxl lḥukuma, twffr lwiɛa lɛaqari, tfk lfuraṣ i kullci, lmunɛic lɛaqari mẓẓin, lmutawassiṭ, wad mqqurn, ku yan a ifk ɣaylli dars illan ɣ lbaramij-ns. Acku ɣass-ad maniɣ illa lmuckil? Ɣass-ad illa lmuckil dar ntta lmunɛic lɛaqari mẓẓin nɣd lmutawassiṭ, ar t nqqan ɣir s imik s imik. Najl ur t inɣi lmunɛic lɛaqari mqqurn ula kada, walakin lmunɛic lɛaqari mqqurn ar yakka ula ntta ɣ ayda-ns, acku ur sul illi lmunɛic lɛaqari mqqurn, ur illi wad mẓẓin, ur illi lmutawassiṭ, walakin ka ɣass-ad ar nsawal f llubiyat n lɛaqar. Llan baɛḍ llubiyat lli stawlan f kullci. Ɣass-ad lɛayla lmaɣribiya, ntta ar ak ittini rad as nakka 65 mitr u 70 mitr, nkun s ttaḥaddi. Ssakan liqtiṣadi ɣass-ad ɣ mdint Ddar Lbiḍa ur a ittfat 48 mitr u 50 mitr. Is lla kan lɛayla lmaɣribiya lli ra istaqarr ɣ 48 mitr u 50 mitr? Nkkni ar nttini ɣass-ad iɣ aɣ-fkan lfurṣa-nɣ, twffr-aɣ ddawla lwiɛa lɛaqari s yan ttaman lli igan munasib, nkkni nzḍar كمنعشين عقاريين صغار ad nsawl f lhamic n rribḥ, nra nfk lmisaḥa lli izrin 60 mitr, nra nfk ljawda iɛdln, rad as nfk s ttaman idrusn. Ar nttini nzḍar, matalan ɛlac ar nttini nzḍar? Acku ttaman n wakal a ka itḥakkamn mnck as ra tg ccqqa, kadalik lhamic n rribḥ. Nkkni daiman ar nttini ɣass-ad nzḍar bi annahu lhamic n rribḥ ɣ nkkni ur a ittfat 5% aw 6%. Lmunɛicin-ad mqqurnin lli tbdrt a Si Ḥmad, ḥtta nttni ar ttamẓn akal, ur t ttamẓn s walu. Ḥtta nttni ɣikli s a ttinin nttni, ar ttxllaṣn s yan watig iqrrbn, ilkm atig n ssuq. بالتالي حتى نتني دارسن تحدي، دارسن نتني المشكل ن واكال. نتني ور اك ساوالغ في المنعش العقاري مقورن، ور اك ساوالغ في اللوبيات العقار. أشكو كانت الوقت نكني نهضر الوعاء العقاري. هاتي لان غيلاد اللوبيات العقار اللي دار تلا أر 5000 هكتار ريزيرف. يوم زدغيت الوقت اللي سميتو، غاسا داري ريسكا راي النيرة. ولكن غاسا دارك تينيخ، غير الخير هاد اللي دارنا قامان، الوعاء العقاري دارنا قامان، خصها الدولة تدخل قوة، اد ترار أكال أنا اللي غدار سنتات، باش أد تتحكم غ واكال، تحكم حتى غ المنعش العقاري غاساد. غاساد ولا يمكن المنعش العقاري غاساد. أد نتيني تلا المراقبة، إلا غايد، إلا غايد، رانا كاد الشقق 48 متر و50 متر. علاش غاساد وزارة الإسكان أور ترفع التحدي، تغير دفتر التحملات ن السكن هذا، هذاك نحيد 50 متر وان، أد كيس نبدو من بداية 65 متر أر 80 متر. أشكو غاساد إلا بعض المدن اللي غ را تافت الشقة 70 متر و25 مليون، تسلك زوند كان المدن اللي مزينين اللي غ سول إلا واكال يرخص، ولكن زوند مدينة الدار البيضاء، الرباط، أكادير، مراكش، سميتو، يصعب فلاك غاساد باش تافت الشقة س 250 ألف درهم، د المواصفات اللي كلشي تريت، أشكو الثمن ن الوعاء العقاري ولكن يغلى. ولكن كنا، السي بوحميدي، يس تساولم د الوزارة، يس تقاوم د تماواست ن وزدوغ، تقاوم د الحكومة، ف ماس ن البروجي نون، ن مايد نغ أوهو؟ الحمد لله، نكني دارنا كاين البرنامج هذا ناخ تقريبًا ندفع 3 سنين أياد، ولكن غ لوقت اللي غد يوشكا الوزير هذا الجديد، را ت نتشكر، يستقبلاخ، نسكيوس ديدس، نفكاس البرنامج ناخ، يواعداخ بأنه شهر واحد إن شاء الله را تيلي الاتفاقية، contrat programme، اللي را يلي كر المنعشين العقاريين مزينين د وزارة الإسكان د الحكومة. ما تكا الاتفاقية، الاتفاقية أنا تركز ن تبسيط المساطر، باش يمكن غاساد أنسرع شوية الوتيرة ن سميتو، لأنه غاساد لا يعقل غاساد، باش تحصلت ف التراخيص البناء، راك تستغرق لمدة 6 شهور، 7 شهور. فكذا كنتي ناخ المنعش مزين، راه خايفك المساحة يمقورن، راه خايفك الجودة يعدلن، ولكن الوقت ن الإدارة، ما شاء الله. تقاوم د الوزارة، تفكماس المشروع نون، السيد الوزير جاوبن أون ما ساون نان؟ نقيور د السيد الوزير، نفكاس المشروع ناخ، الحمد لله، لان اتصالات غيلاد، كنت تقريبًا كنت السيمانة لان اتصالات، بأنه أر توجد contrat programme، باش دارناخ يلي، مثل يساول الضيف أمزوارو، باش دارناخ يلي guichet unique خاص المنعشين هاد العقاريين مزينين، هاد المتوسطين، هاد مقورنين، باش حتى نكني، يغ ايسن كاين منعشين هاد، يغ اسن بسطن المساطر، بسطن سميتو، حتى نتني زدارن اد تشجعن، ماشي خفنا حتى كاين المنتوج، أشكو غداك حتى هامش الربح يدروس، خصك تربحت غ الوقت. ولا يمكن هذاك اللي التعقيدات الإدارية، اللي ندير بزاف من المساكين، تيني داك الربح سميتو. لأن غاساد نكا أر تينيخ، ما يسغلون غاساد العقار غ المغرب؟ إلا الوعاء العقاري، إلينت التعقيدات الإدارية. هاتي لا يعقل غاساد، الترخيص ن لبني غاساد، إلا تريت كيس 140 توقيع. باش تحصلت ف التوقيع ن لبني. الوقت ان كلو تسالات، مع كامل الأسف، الضيف أمزوارو يساول ف هاد النقطة، هو أر اك يتيني وزارة الإسكان أر تاكا يات الشهادة بأنه السكن يصلح سميتو. اللي غد وزارة الإسكان أر تاكا يات الشهادة، يعني. نفس الشيء نكني، أر تفوغ اللجنة اللي تكلفن س الرخصة ن السكن، permis d'habiter. أر تفوغ اللجنة، يدون انت خصك يستقتل انت تمانش، خصك، فوغن كيس الداخلية، البومبيات، فوغن كيس اتصالات، فوغن كيس الناس ن الوكالة الحضرية، فوغن كيس كلشي. غاساد خص المهندس المعماري لوقت نا كملغ كل مشروع ينو، إلا المهندس المعماري اللي تبع المشروع لوقت نا كملغ كل مشروع ينو. كدي كانت الشهادة بأن المشروع هذا يكا صالح للسكن، نزايداس الشهادة ن وزارة الإسكان، كفاية، باش داخ كلو نسمون الإدارات هذا باش تفغن، باش تعقيد المساطر. المواطن را يساول، را يسقسا، را يتيني ما يضمنن إ منعشين هاد العقاريين الصغار لوقت اللي اسن تفك حتى نتني فرصة د المشاريع، داكشي مثلا الاستثمار، مثلا المشاريع هاد السكن الاقتصادي والاجتماعي، حتى نتني درت لك 100 الوقت فين كله غير اللي تيني حتى نتني، أنا مثلا نقول لي في جمعان. نكني غاساد إلا دارناخ ميثاق الشرف ن الاتحاد الوطني لصغار المنعشين العقاريين، اللي بعدا يسمى، بعدا يقاما دائما الاتحاد الوطني لصغار المنعشين العقاريين. دارناخ الشعار العائلة المغربية أولا. نرا غاساد أد يقاما الشعار العائلة المغربية أولا، ما نفكر كي العائلة المغربية. ما المنتوج راد اس نفك، ما المساحة راد اس نفك. عاد يمكن، ما يمكنش غاساد منعش العقاري مزين اد يشكا س الاتحاد الوطني، يك كيس منخرط، يزور اك القانون الداخلي للاتحاد. نفكاس، نسكر حتى le cahier des charges، دفتر التحملات خاص للاتحاد، يغ را تحترمت المواصفات اد مرحبا. لوقتنا ور تحترمت المواصفات اد، اك يعاون ربي. حتى المشاريع هذاك اللي دارناخ لان غيلاد غ السوق، نسكر يات اللجنة غ وماس ن الاتحاد أر تفوغ أر تراقب المشاريع اد ن الاتحاد الوطني المنعشين العقاريين مزينين. يغ نرا أد نساول غاساد ف يكر ن وزدوغ د لبني غيد غ وماس ن المغرب بصفة عامة، غ تمازيرت نغ غاساد، دارنا المغرب دارس العجز غ وماس ن التوفير ن وزدوغ. كني ماني كاسات تسمقولم تموكريست اد، ما يكان الأسباب نس، ما يدي تكا دائما يسكواسن اد نبدا مجموعة مش كتو دائما المشاريع ديال الفارن. ما د يوين المشاكل اد غيلاد، وزارة الإسكان كل شيء أر اك تيني يلا دارنا الخصاص 171 ألف وحدة سكنية غ وسكواس، 171 ألف. ولكن بالنسبة لدور الصفيح ولا انت تدري كاين العدد بالضبط مشك أيكا الخصاص. ولكن غاساد يغ نرا أن حقيقيين نتوفر السكن، لا غ السكن الاقتصادي ولا غ محاربة دور الصفيح. غاساد خصا أد يلي إحصاء رسمي. غاساد يغ ندا س يان الكاريان، يغ نرا أد ت نحصو، نصحو، دغودانس أد ت نحصو، ناويد الناس، ندلل المسؤولين غ المنطقة يان، نحاسب فلاس مشك أ نحصى. ولا يمكن غاساد نسكر الإحصاء ن 1500 أسرة. أسنا را تمتي الأسرة، نافن كيس 4000. حتى غاساد حتى كان المسؤولين غ وماس ن دغواد حتى نتني أر تساهمن غ المشاكل اد. دا تسكرت الإحصاء ن 1500. دا تبذل الحكومة ولا الدولة، دا تبذل المسؤولين المجهود مقورن. ولكن لوقتنا تشكات أد تسماتيت مدن ان، دا نتافا غادي يسكر البراكا إ يوس، غادي يسكر البراكا إ خالتيس، دا نتافا العدد اللي نحصى ور سول سميتو، ولكن غيد اد توري المسؤولية، المسؤولية المشتركة. خصها غاساد يغ را نحارب السكن الغير لائق، نغ تبين الوتيرة السكن الاقتصادي اللي رانا هكا، خصها كل شيء أد يقوم س الدور نس على أحسن وجه. من بين اللي تحدد اتيق ن البني ن السكن الا العقار، ايلينت تغاوسيوين ياضنين، يكشم قيس المواد ن البناء، المواد وسغوديد المواد البناء مدن، المواد ن البناء، الشركات كذا. يس تلا التنافس، تلا المنافسة گراتسن، تلا باش الاسعار اد ناقصن، يس غير كرا ن تحفيزات مثلا الدولة يغويد باش اد تنقص الاسعار نس نغد اوهو؟ راه نزرا الدولة غير هذا الوقت اللي القانون المالي 2013 مثلا تزويد غمس المسائل. ولكن الشركات حتى تدير هذا، المهم المواطن في الاخر نتا راه يخلص الضريبة يعني. معلوم غير هذا، اشكو يغ تزريت حتى السكن اد المتوسط اللي تيني الدولة غير ترا تسكر ي الطبقة المتوسطة، خصها گيس ايلين الاعفاءات. تسكر الاعفاء بالنسبة للسيد اللي را يسغ، المنعش العقاري ور دارس لين الاعفاءات غير. توشكيد س المسألة اللي گان ن غوي اللي زنزانين المواد ن البناء. را اك تيني غاساد السوق يتلعب ف دغوادا. ربما الحكومة الخير هذه يزريت لأنه لان المواد كل شيء تقريبا راه تستورد. الاغلبية ن المواد راه تستورد. المنافسة تقام، المنافسة تقالت المنافسة. ولكن غير بالنسبة للسكن الاقتصادي ولا السكن اد القليل التكلفة تلا الاتفاقية توقعت الدولة د الفيدرالية المهنية اللي تنتجن المواد اد ن البناء دغيا بأنه اور را يزايد الثمن ي دغوادا. زوند المنعش العقاري غاساد دار البرنامج ن 250000 درهم، هذا البرنامج ن 140000 درهم، دارس تحفيزات ن الضريبة، دارس الاعفاءات الضريبية، دارس دغوادا، يمكن يزيد دغوادا. ولكن غاساد ار نتيني نكني خص الانسان اد دارس تيلي الغيرة. ار نتيني خص المنعش العقاري غاساد اد يناقص الهامش ن ربح نس. اشكو نان صغار غ تمازيرت نغ لان، الازمة الاوروبية بدات تسوداد. نكني الحمد لله الازمة اور اغ تلكيم، ولكن خصنا نكني نستافد غ الدورة غ اللحظة اد. يخصا اغ نستافد باش اد نفوغ غ الحلقة ياد. اشكو غير تلا حتى المنافسة، غ المعرض ن البناء مؤخرا تلا گيس المنافسة، كرا ن الشركات الاوروبية اللي د يوين كرا ن طرق ياضنين الجديد للبناء، كرا ن طرق ن دغوادا. خصها غاساد الشركة المغربية، وينغ، خصنا نحاول نطور الشركة المغربية. غوادا نيت ايگان اسقسي ينو، ازرف ن تزراف ن 2013، مشروع قانون المالية 2013 اللي گان غير القانون اللي ف تصادق البرلمان. ما زا سدس يوشكا باش اد ياوس ي ترميسين المقاولات تيمزانين، المتوسطة، خصوصا المنعشين العقاريين الصغار، دويا، يس د يوشكا س كرا يهمكم بالخصوص نغد اوهو؟ بالفعل يوشكا د بزاف ن الحوايج اللي اغ يهمان، هو انه غاساد تلا بأنه المنعش العقاري مزين غاساد يمكن ينتج غير 40 شقة غ وسگواس، يمكن يستافد غ الاعفاءات الضريبية، 200 شقة ف 5 سنوات. والتحفيز اد مهم. اشكو غاساد لان بزاف ن المنعشين العقاريين غاساد اد اكشمن س سميتو. تلا حتى المسألة ياضني هو انه غاساد وزارة المالية تسكر بأنه الشركة اللي مزين يسكرن قل من 3 المليون ديال الدرهم دارس غير 15 في المية تخلص من الضريبة. ولكن بالنسبة للمنعش العقاري يمكن يستافد غ الخيرات. اشكو المادة الخام اللي غيتعمل، خصا اد نامز كرا ن المعايير، غاساد المنعش العقاري مزين يغ راد اس نفك الكوطا نس خصا اد يامز 25 في المية. بالنسبة للمنعش العقاري اللي مقورن نفكاس غدا، كيي الكوطا نك يغ تسكرت قل من غدا خصك اد اك نفك 15 في المية، 10 في المية في الربح. ولكن المهم كيف ما كان الحال نكني نقتنع س القانون اد، ولكن هذا السؤال ان شاء الله القوانين. السي احمد بوحميد، ار اك بهرا نسنمير ار تيكلت ياضني. ايمازيغن عزانين، س يسم نون ار نسنمير ي ينبگيون اد دغي حاضرن غ تگراوت ن غاساد، ار نسنمير گماتنغ الاستاذ عقا بوعليله زغ تماواست ن اوزدوغ، وزارة السكنى والتعمير وسياسة المدينة، د ار نسنمير گماتنغ الاستاذ احمد بوحميد، رئيس فيدرالية المنعشين العقاريين الصغار. اما كني منين عزانين، نرجو اون لهنا د الخير. راون نيني ار تيكلت ياضني غ وسايس نون تادامسا ن تمازيرت ينو.